Hello websong, bahai tongbai kha koi, jotono kaham no tongbaina hinoi. Tini ang nokni bagwi haino hai tei khoroksa borokni life story eba biography video tubui phaikha. Abo saboni life story eba biography video hinkhe tini norok ani o video ni title tei thumbnail nugwi kaham khe sai mankha, ang tini saboni life story eba biography video sana tangwi tongo. Tini norok ani o video ni bisingtwi sai mannai je bini real name tomo, bini nickname tomo, bini date of birth buphuru, tai bini para bo jaga, tai paithago khnai mannai je bini GF haya khe bini hamjakma bwrwi toro tong koda kwrwi, abo bebakno sai mannai. Aboni bagwi o video no poilani je paithak jora nai tongdi, joto kaham khe buji manna bagwi. Tai norok jodi no tabuk sak jora ani channel no subscribe khaiya hinkhe subscribe khaidi. Tangwi hinkhe ang jephuru kwtal life story video upload khlaio, norok dakti dakti nai manna bagwi, aboni bagwi no subscribe khaidi. Phaidi hinkhe chwng tini ni video no shuru khailaiano. Hinkhe dolok norokno video bwskang thangya swkang kaisa kok share khainai, norok tabuk sak jora ano Instagram o follow khaiya kho hinkhe screen o nugwi no mankha na, and video ni comment tai description o ang ani Instagram link riwi rikha, norok aro thangwi ano follow khaidi eba khe support khlaidi. Poilano chwng khananai bini real name tomo hinkhe, bini real name wngkha Bishal Debbarma, tai bini nickname eba bono pararogo je mung bai ringo, a mung wngkha Chabula, bono pararogo Chabula hinwi ringo. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khananai chini takhuk Bishal Debbarma, bini date of birth eba bini achaima tarik buphuru hinkhe bini date of birth eba bini achaima tarik wngkha 15 tarik ek mas 2000. Bo aphuru achaio, hinkhe bini tabuk present age wngwi tongo 25 plus. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk haino hai khnanai je chini takhuk Bishal Debbarma bini village haya khe bini para bo jaga hinkhe bini village eba bini para wngkha Bir Chandra Thakur Para, ADC Khumlwng hinwi sinijago, tai bini district bo jaga hinkhe bini district wngkha West Tripura. Tai bini religion eba bini dormo tomo hinkhe bini religion eba bini dormo wngkha bo Christian. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk haino hai khnanai je chini takhuk Bishal Debbarma bini height eba chukmarok bwswk hinkhe bini height wngkha 5 feet 3 inch, tai bini weight eba hirikmarok bwswk hinkhe bini weight wngkha 60 kg. Phaidi hinkhe chwng tabuk khananai chini takhuk Bishal, bini education eba rwng swrwngmarok bwswk hinkhe bini education eba rwng swrwngmarok wngkha bo class 10 jodi porikha, tai bini profession rok tomo hinkhe bini profession rok wngkha actor, tai bini hobby eba wngna muchungmani tomo wngkha hinkhe bini hobby wngkha YouTuber, bo YouTube rok khlainani eba khe YouTuber wngnani muchungjago. Phaidi hinkhe chwng tabuk haino hai khnanai je chini takhuk Bishal Debbarma bini favorite food tomo hinkhe bini favorite food wngkha gudok, tai bini favorite color tomo hinkhe bini favorite color wngkha white. Phaidi hinkhe chwng tabuk paithago khnanai eba khe abo kwbang borok rok swngmung je chini takhuk Bishal bini monthly income bwswk hinwi, abo kwbang borokno khnana muchungo hai daba hinkhe bini monthly income wngkha 20K plus, mane khe 20000 sere kwbangma bo income khlaio protek maso. Phaidi hinkhe paithago chwng abono khnanai eba khe kwbang borokno uansugwi tongkhana je paithago buphuru sano haya daba hinkhe paithago chwng khnanai je bini girlfriend haya khe bini hamjakma bwrwi toro tong koda kwrwi hinkhe, ang abono sanai je bini hamjakma bwrwi toro tong koda kwrwi bo abo ano share khai liya, aboni bagwi ang norokno saiman liya hinkhe bini hamjakma bwrwi ni mukhang eba khe face ang reveal khai diono eba khe mung reveal khai diono, norok o video no 60K views kariwi and oro 5K like khai ridi and comment o sadi norok next video saboni nang. Tai paithago abono sanai je norok jodi no chini takhuk Bishal bini video naiwi bono hamjagwi tongo eba khe bono chajagwi tongo hinkhe o channel no subscribe khai ridi. Tangwi hinkhe ang nainai je bwswk jona borok chini takhuk Bishal no support khlai eba khe bono chajak. Tai norok bo jodi tabuk sak jora ano follow khaiya kho Insta o hinkhe norok Insta thang follow khai di, norok oro screen o nugwi no mankha na ani Instagram ID, tai comment box o ang pin khai rikha, norok Insta o thang ano follow khai di. Video no poilani se paithak jora naima bagwi norok jotono pepla pepla hambai.